Eña mwani. Ichi munatuleteli nsañu yayiwahi. Nina naduna kwa kule ya tiku. Iyo. Ichi munatuleteli nsañu yayiwahi. Dichi amakwawu adi muchisemwa, amakwawu amutambula Raymond. Dichi ana adi muchisemwa, yuma yinaputolu muchisemwa yayivulu nankashi. Dichi nena ke kutambula nsañu yayiwahi, watela kutachika kudanakena. Kukumisha kwaku mukuhwelela. Ami nawa first time aha, ñana lelu, hakutañisha ñana u, ahanu hanu inzu hanu kudanakena. Adi amakwawu adi muchisemwa. Yashakama kaha, awu, yashakama Nzambi kaha kutwesha wanyi kukwanakena. Chambi ufwelela ñawu chidi chafa chindi hadi kukala kuchechi. First time mwana nakuhosha na kana, atena kana kuhosha pe. Etu kakavulu, hela kukoti, hela ukaya kukoti. Muchikuhwela. Nakuhosha una izu straight. Muloña mpinji ina, hela unayi kukoti unavulumwini mukwenu, atwinkaña chi Bible. Muna mukanda wa Bible mwadivuñila yuma yayivulu. Ukukwata ina Bible. Nzambi nakuhosha walala chihoshi chinidi nachu ichi. Chañana, ñana, ñana. Omukwetu anyanakeni na Nzambi udi kwiwulu, anyanakenenuku. Mwana, eli ñahi, ina twima ashakama nayu una mukwenu. Mwana ifunti hemwe heshina. Kaha ukutwala unu, ukuhosha chenochu unadanakeni dehi kudi una mukwenu, ukutachika ñahi, ukukwanakena. Hela muloña wakeña kutoha ukwila ñahi, ukukehaku. Haya ndi unadanakeni wanyi, kuna kudi mukwenu. Kauna muloña, hela wakeña na ukehi, ukwila ñahi, ukutoha nankashi. So no kudi Nzambi. Ndi nakukeña nami nifweleli nakuya kuchechi, chatachi nikutachika kudanakena. Ndi nadanakeni, nana antu ejima ananyiluki muna na iwu unadanakeni. Ndi kwashakamaña nakujimika muntu. Kumutwala kumenji. Aku yakumujimika unu una muntu. Yakwila ñahi, omu akumujimika. You can handle his question. Go there. Charles ndi. Omu akumujimika una muntu. Mwani, awoshi mwani mulunda, mwani. Mulunda. Muloña ami ni Kalunda wanyi, Kankoya. So, akubomba unu, iluka wana mwene omuntu wa oshiña kubomba ña mwani, tunakutiya mwani. Mwani, chwenu ña mwani, ela. Ndi kwafumaña ndi muntu unadanakeni yakumutwala unu, kuna kumenji nakumujimika. Omu akumujimika una muntu yakushakama wa mukulumpi hela kumwinka chitwamu muna muchechi. Muloña na yafumishika, dina dizu dindi dakudanakena. Haya unu omuntu watengina ukudanakena, kudanakena pingi. Ochu nawa yinashakamini first time, a pastor. Okay. Dichi kukala kudi hana. Nzambi nekana kwambula yuma, chatachi enu ahimudi munatweshi kwikala Nzambi. Ah ah, nikutwesha wanyi. Himukutwesha kwikala Nzambi, kunechi. Dichi mukanda windi nawa, yena nashimuni nindi, yitoñojoka yena Nzambi yinambuki na yitoñojoka yetu etu. Mukanda wa Isaya, mu chapter 55, nindi yitoñojoka yetu etu na yitoñojoka yindi yinambuki, yinambuki chikupu. Nechu twamonaña iluña dekala na mwiwulu dekala danyanya. Iluña deneni chikupu. Dichi yitoñojoka yena Nzambi na yitoñojoka yetu yambuka chikupu. Dichi kuleta kubomba, kunona muna mutwelilaña etu antu na kuchitwala mwelaña yena Nzambi, ichi wikana kusumbwankanaku. Kwekala kukala. Muloña tachi, Nzambi wela wudi nshidi hela yimu. Ah, kosi. Nzambi kanda elaña wudi nshidi hela yimu. Ilaña etu, tunachiluki nanami. Ni ejima adi hanu. Akoña wudi nshidi, ela wudi nshidi, achila dehi. Dichi hohu dianeka dehi chambu. Tunatiyeña kudimana kwetu, nindi yuma yinatwambuli etu. Yuma yinatwambuli etu, hakachi kanetu na Nzambi chinatwambuli hinshidi. Diyuma yinakojeji etu kutwambula. Dichi kuleta yitoñojoka yetu yakwila netu, chineli etu netu nadivuloki. Chuma twatela kwila hikudanakena. Kulonda dinuda kukala kumani. Ana yitoñojoka yinambuki dehi na kudi yena Nzambi. Hela kudi etu antu tutalenu. Neyi nukuvuloka tata kuna, natela kwanda kudanakena kudi wena, kandi natela kwinza nakudanakena kudenu. Ña kudi wena. Natela kwanda kudanakena kudi wena, muloña de. Muloña mwavulumwini. Muloña kukala kudi na wena. Hohu munu kudi Nzambi, kukala kwenu enu kwa nshidi kudi na yena Nzambi. Dichi yina yitoñojoka, yina yitoñojoka yakwila netu, chiña tudanakena. Chinakulumbuluka, chakwila neyi kwiji, tunakudanakena, muloña ana antu aduku atiyi kudi yitoñojoka yidi, kulonda kwikali wunsahu, kulonda nihani wunsahu wakulumbulula neyi kwiji, ami nadanakena dehi, akuna kukala kwami kwanshidi kunamani dehi. Chidi kushimuna kukala kwenu kwanshidi kwesekana nomwitoñojoka yamuchidoyi. Kukumana nsañu yakwila antu adiña koku, antu achitili, antu achimweni nawu munekana kwila ñahi, munadanakeni. Ilaña ana antu aduku, hiyanalemuku. Chuma chinalemi, hiyena Nzambi nanenu. Diyi hanalemeni yuma yejima. Hakwila kukala kwanshidi kumani, chiña hekala mwakwilila hadi nshidi da hakachi kanenu na Nzambi. Hakwila ina nshidi ikana kufumahu. Dichi Nzambi nawa nahani nshimbi yindi. Nahani nshimbi yindi mukwikana nakufumini nshidi. Hakwila nshidi jetu etu ajanakeni, ajitokeshi, kudi njila yimu yitunadiña nakutiya. Mwa Heberu mu chapter 9, a verse ya 22. Nawu chakadi kupwekesha mashi, kosi kwanakena nshidiku. Dikushimuna nshidi hakwila ikana kufuma, hakwila ikana kuyanakena kudi Nzambi. Iyo kana kuyanakena mukuhosha mazu etuku. Kwiji mukwikana kumuleja mu Nzambi, hakachi kawantu anakutiya, Nzambi akukana kwanakena mazu etu wanyi, akukana kuyanakenaku. Muloña tachi kudetu. Kudi chuma chinatweshi kumutiyisha Nzambi kudetu. Chuma chinatweshi kumutiyisha, fundenu. Kumutiyisha Nzambi kuwaha. Kudi chuma chinatweshi kumutiyisha Nzambi kuwaha kudetu antu. Kuli chuma chinatweshi kumutiyisha Nzambi kuwaha, kuhosha chanani. Kuhosha kwanenu ndi kumutiyisha Nzambi kuwaha? Aha, ndi nakumuvuluka, nakumulemesha. Dichi akutiyila kuwaha. Enu munatweshi kumulemesha Nzambi. Nakumulemesha. Munatweshi kumulemesha Nzambi. Muloña Tata yenu. Mwatwamba ode. Kutwamba. Muntu wejima hanu hamaseki. Imani. Champi chikahitili muna weni muna chafumini kuna iku kunyima. Enu aweni, enu alweni mwatwamba ode indi ne. Kutwamba na Yesu kutwamba. Mwatwamba ode, indi kwiya mweya ode. Muntu wejima weni hela weni watu shikwiya. Ndi chinzambi munshimbi, ndi kwiya chinjila. Kwiya chinjila. Kwiya chinjila. Ni nshimbi kwa jina twaleku. Ehe. Ndi chine enu mweya ode. Mweya ode. Mwatwamba ode. Ehe. Dikushimuna yuna, himuna mulemeshi Nzambi. Aha, neya hule, natwamba hule, hela waja hule hi muntu, wela hule hika. Champi ugeringa himwakaka kwanike. Aha. Dichi muno yuma yejima, himunamulemeshi Nzambiku. Enu alwenu himunatweshi kumulemesha Nzambiku. Chuma chimunateli, chuma chinatelani, kufuma kudi yena Nzambi kunsompesha. Dichuma nshimbi nahani, hadeni, ni hadami, ni hadi muntu udi wejima udi hanu. Amuna nkumbululi wanyi. Nani ami navulumuni milonga ingahi? Isatu. Aha. Navulumuni milonga isatu. So unu, enu unu. Hakwila ami mwañana anteji Nzambi nishiki kuli yena. Ni champi nili ñahi? Ami unu mwañana nileki ina yuma. Yesu nindi ami yami njila, ni wumi, ni walala. Dichenu kushika kona kudi Nzambi, idiwo kwitila mudi Yesu. Mukwila nankaina ni u Yesu. Chuma chimwatela kwila na ni u Yesu. Muneluki nenu mudi na nshidi, mwatela kwiluka nenu mudi na nshidi ñahi. Munamoni nenu nshidi yenu imuneli, hikukala na Nzambi. Neyi mukumona kukala kwa nshidi yenuku, dikushimuna mudi na kukala, mukutwesha kwinza kudi yena Nzambiku chatachi. Dichi mwatela kusambila kumona kukala kwa nshidi yenu, ochu hichikuyamwinaku, hichikuleta yuma idi yejima denuku. Chuma chikwila hohu hikuyitwala kukuhwelela Mwanta Yesu, kukufwelela Mwanta Yesu. Dichi kuna kumukuhwelela Mwanta Yesu, dimukukumwena wamwinu. Nindi chakadi kupwekesha mashi kosi kwanakena nshidiku. Iwu Yesu anamuteni kudi achiprofetu ejima. Kufumina yo kutachi anamuhani wunsahu. Nawu yena wakekana kukaba, wakamona ihu, akamuchika nshidi yawantu. Akekana kumumba, wakafwa, ifuku damuchisatu wakasañuka. Dichi yena wenjili. Wakabili hadenu, wafwili, ifuku damuchisatu wasañukili. Dichuma chinakeñi kudenu. Owu ejima wukumukuhwelela yena. Wukumufwelela yena Mwanta Yesu. Kufwa kwindi, kukaba kwindi, kufwa kwindi, kujikewa kwindi, kusañuka kwindi, mudimu wakoñeli. Kukuhwelela hohu mudi china, nishi munamwinewu. Neyi mukwikana, imani, aweshi mwani. Nakwinga kuhosha. Eña. Ami nikukuhwelela ñahi? Mwana kukeka nikuhoshi Lunda, but amuchili wa mwachi. Nikukuhwelela ñahi chakubula kuhosha na yena? Kamwañana yena anyanekeni ami. Muloña hela ndi navulumuni chuma kuli enu. Hela navulumuni kuli Tata, neyi enu weni muli atata. Namwivulumuni chachineni. Chuma chenu chinamwafwelela. So unu enu hakwila nawu munyanekeni ami, chikuhitila ñahi? Ami ninzi anga wokulieni, wokulieni ngana. Chuma nachivulumuni. Talenu chitalilo. Ichi nadiña nakwinza nakuhosha nakuhanjika dilu iwu. Cheñi nakuyihula. Mukuyihula lwihu, nindi nimweteja nachu. Aha. Dichi nadiña kutiyashana. Hakwila tutachiki kuhosha ichi tunakuhosha, hasambila kwikala kutiyashana hakachi kawantu. Chochi mwina Nzambi, mukanda windi, mu Amos mu chapter 3 na verse ya 3, nawu antu ayedi akutwesha kwenda hamu ñahi chakadi kutiyashana? Dichi Nzambi, enu mwakuhosha nenu mukutwesha kumukuhwelela ñahi chakadi kuhosha nindi? Yena hadi nawusoku nanenuku. Nzambi hitata yenuku, mwambuka na yena Nzambi. Munavwaliki muchisemwa chanshidi. Dichi hakuvwalika muchisemwa chanshidi, himukutwesha kuhosha nani wunabuli kwikala, enu iwulu yenu yambuka, iwulu yindi yambuka, himwaditalishaku, himukutwesha kuhosha hamuku. Hakwila muhoshi chiña hekali kutiyashana mukachima. Okutiyashana kunashi yena Nzambi, hakwila dinu enu mwinzi kuhosha na yena, kuwusoku na yena, chiña kwitila mudi Kristu, kumukuhwelela Kristu, dikuyiletela wusoku na yena Nzambi. Himunatweshi neyi kwinza muntu mwabula kwiluka. Kwinza muntu mwabula kwiluka hanu, ayishika nindi kwiji nakayilandila motoka. Mwabula kumonahu, nindi nakayilandila motoka, chinakafunta kunu muchaka chikwawu. Mukuchiteja chenochu? Akenzi cheñi kumadiki. Muloña mpinji inayi. Odi mwani. Ma-question alavuli, so. Mwani, odi. Inawa inayi, 18 hours inayi nakukoka shana. Odi mwani. So, mukenzi. Dichi chuma chinalemi, chuma chinakuhosha dichenichi. Chinalemi, hikumukuhwelela Mwanta Yesu. Mukenzi mwani. Mwani. Chuma chikwawu, kujimika muntu. Kujimika muntu kwafumishaña nshidiku. Inakufumisha nshidi hikumukuhwelela Mwanta Yesu. Anukenu, ana akudikiluwu na Mwanta Yesu hakulusu, mukanda wa Luka. Muloña na Yesu amujimiki. Ona mukwetu. Eña, Yesu amujimikili. Yesu amujimikili. Kujimika kwa Yesu kunambukidi nani kujimika, kuna kujimika kwa Tata. Mwanta Yesu amujimikili kulonda kumwekesha nawu yena nenzi mumpata munu mwishina, yakwikala nakwamwina antu. Ni chuma chinalondi. Enu kujimika hikutwesha kufumisha nshidiku. Kuna kumujimika Mwanta Yesu kwadiña kumufumisha nshidiku. Kujimika kwa Mwanta Yesu kwadiña kumufumisha nshidiku. Ona kapondu ana hakulusu, walejelu kudi Mwanta Yesu nindi dalelu nukwikala neyi muparadisa. Amufumishili kuna kukulusu nakumujimika? Alekelelidi. Muloña netu neyi kujimika kwadiña nakufumisha nshidi, adi kumufumisha hana hakulusu nakumujimika chi. Kenzenu kumadiki. Mwani, twati, natiyi chiwahi. Munatiyi chiwahi. Natiyi chiwahi nichu chiwahi. Chenu ngachidi kwani. Kumadiki, muloña tashaka, munashaka muloña ya miya kuhonda ya. Iyo, maina, ila muna chuma chinu. Eña mwani. Ndi mpinji mukenzi cheñi, neyi Sunday cheñi mukashika mahela na chance. Ngachiwana cheñi. Kwani kwa mwakekala kwani. Kumadiki chona chukela. Okay, kumadiki mukenzi cheñi, mpinji. Chukela na wani. Ila neza mete chukela. Okay. Eña mwani. Tunasakilili mwani. Chuma chalema dichenichi. Okay. Mpinji yenu yakufwa, munayiluki wanyi. Tunasakilili. Walala diweniwu, kukuhwelela Mwanta Yesu, kufwelela Mwanta Yesu, wamwinu kwinza hadenu. Mayi njila ichi naleti chechi chawenu. Kudichimushana kutoñojoka owu mazu mumuchima wenu, nakutala hadi wamwinu, kutonda kumukuhwelela diwamwinu. Kufwa kwenu kwekala mumakasa enuku. Munatweshi kufwa mpinji yejima mwani. Mwani. Tunasakilili mwani. Mwani, vude mwani.